Shinggyim masha shada da ga sadi run yang pyi, anhte manghkang byin pru wa shangun nga ai hku re. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang a ga shaka gaw anhte n mai run nga ai hku re. Yawng ngwipyaw nga u ga, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai hpawt de, manap ganhkau zinghkri online hku nna rau sha Karai mungga hpe jawm hkam la lu na matu, lata da ai ga baw gaw, Karai Kasang a ga shaka gaw agrin nga ai, ngu ai mungga ga baw hte arau sha n-gun jawm la ga law. Shawng nnan lata da ai Chyum Daw hpe hti na re. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 13, daw kaji 14 kaw na 17 du hkra hpe hti na. Ya Lawt gaw Abra kaw na hka mat wa ai hpang, Yehowa gaw Abram hpe shaga nna, ya nang nga ai dingdung dingda sinpraw sinna mada yu u, kaning rai nme law, ya nang mu nga ai lamu ga mahkra, nang hte na a amyu matu ni hpe prat dingsa ngai jaw nga na made ai. Na a kashu kasha ni hpe ga nhpu zawn ngai mayat maya shangun na mawe ai. Masha langai ngai ga nhpu hpe dang hti yang gaw, na a kashu kasha ni hpe mung dang hti na mu ai. Rawt u, dai mung a dingdung de mung, nda de mung, dinghkren hkawm yu u, kaning rai nme law, dai mung ngai nang hpe jaw na de ai, ngu wu ai. Karai Kasang hte masha a lapran tawn da ai ga shaka gaw, masha shada da tawn da ai ga sadi ni hte n bung nga ai hku re. Karai Kasang hte masha lapran tawn da ai ga shaka hte masha maga de na, bawng ban na, hpyi shawn na, bai sharai na, ngu ai gaw n mai nga ai hku re. Ga shaka tawn da ai lam gaw lahkawng maga ga sadi dung ai lam rai nga ai. Shinggyim masha shada da ga sadi run yang pyi, anhte manghkang byin pru wa shangun nga ai hku re. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang a ga shaka gaw anhte n mai run nga ai hku re. Galoi mung, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni matu grin ai ga shaka hpe tawn da ya nga ai hpe, ndai Chyum Daw hta hti ai shaloi, anhte mu lu nga ai hku re. Dai hta, Karai Kasang Abraham hpe ga shaka tawn da ai hpan masum nga nga ai hku re. Nambat langai gaw lamu ga, nambat lahkawng gaw amyu, aru arat, shaman chyeju rai nga ai. Nambat langai lamu ga, Karai Kasang gaw Abraham kaw dan pru nna, sinpraw sinna, dingdung, dingda, lamu ga mahkra hpe jaw na lam tsun nga ai. Ningpawt Ninghpang daw kaba 13, daw kaji 15, myit sha hti lai wa sai hku re. Israela amyu labau hpe yu yang, Egutu mung e shaning 400 ning mayam yam hkrum ting, Mawshe bai mayam prat na woi shalawt wa nga ai. Dai hkrun lam gaw shaning 40 ning na mat ai re. Bai nna nambat lahkawng amyu aru arat, Karai Kasang gaw Abraham hpe ga shaka ga sadi tawn ai shaloi, amyu aru arat ga nhpu zawn law htam wa na, ga shaka tawn da nga ai hku re. Isak hte Ishmaela yan gaw Abraham a kasha rai timung, Isak hku nna sha shaman chyeju ginlen hkrum ai re. Isak a kasha Esau hte Yaku re. Yaku hku nna kasha 12 du ai shaloi, Israela amyu lakung hku nna ngu tai wa lu ai hku re. Dai hta Yawsep hku nna, Egutu mung de du mat wa yang, marai 70 kaw na shaning 400 ning du ai shaloi, ndai mayam yam let Egutu masha kaw shanhte ni masha kai law mat ai, masha gade du mat ai ta nga yang gaw, sen kru du ma wa ai re. Dai hpe ndai Mawshe hku na woi shalawt ai, Pru Mat Wa Ai daw kaba 12 daw kaji 37. Karai Kasang gaw Abraham hpe jaw ai ga shaka sakse nan rai nga ai hpe mu lu nga hku re. Bai nna, ndai nambat masum, shaman chyeju daju ngu ai hpe bai yu ga nga shaloi, Abraham a ntsa Karai Kasang jaw da ai ga sadi gaw, shi hkrai sha shaman chyeju lu na hpe tsun ai n rai nga ai. Shi a marang e, shi gaw shaman chyeju daju tai nga na lam hpe tsun nga ai re. Shi kaw nna Israela amyu ting hta shaman chyeju matut manoi ginlen nga na lam rai nga hku re. Dai hte maren, Abraham a amyu ngu ai hta Israela ni hpe sha tsun ai n rai nga ai. Abraham gaw makam masham a kaji kawa rai nga ai hte maren, Karai Kasang hpe kamsham ai gaw Abraham a kashu kasha ni rai nga ai. Ga shaka ningnan hta kasa Pawlu tsun da ai lam ni hpe mung anhte mu lu nga hku re. Roma laika, daw kaba 4, daw kaji 12, Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 9, daw kaji 7 hta, Karai Kasang hpe kamsham sai amyu yawng a ntsa Abraham hpe shaman ai chyeju hkam la lu nga ai lam hpe tsun da nga ai hku re. Dai re majaw gaw, Karai Kasang a ga sadi, Karai Kasang a ga shaka anhte hta grin nga lu na matu gaw, Karai Kasang hta ga sadi dung nga ai ni tai na ahkyak dik rai nga hku re. Anhte ndai ga shaka grin nga lu na matu anhte hpa hpaw ni galaw ra nga ta nga yang gaw, nambat langai, anhte ni makam masham hpe jahtum du hkra kamsham nga ra ai. Nambat lahkawng, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau ai nga hte, anhte jahtum du hkra Karai Kasang a mungga ga ni hpe anhte madat mara nga ra nga ga ai, ngut nna nambat masum hta gaw hkan nang hkan sa na, ndai hkan nang hkan sa na ngu ai hta, anhte tatut sak hkrung lam ni hta tatut hkan nang hkan sa nga ding yang rai nga ai hpe tsun nga ai hku re. Ndai masum hpe anhte hkan nang hkan sa nga yang gaw, Karai Kasang a ga sadi, Karai Kasang a ga shaka, Abraham hpe jaw ya ai ga shaka, anhte langai hkrai hkam la na rai nga ai hku re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.